Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So appíng kolopé kumríksudung Mising raga, odokké silo ngolu so roompé gídakku. Odokké nolu videodém skip mapé katíla dulang, mane ngolu gaddé odém dekhaiyé na. So sin dolong ekdom gípar parang na. Nolu videodém skip mapé katíl kíto. Ngolum dugluk kunné sin kama, gítu udah nampé hai entokai. So nolu videodém skip mapé katíl kíto, ngolu gaddém kongkolo kí gípadakku na, nolu katíl kíto videodém. Guys, ngolu roompé gídakku, odokké nampé ngonyi gídakku bona. Hi. So jegasé aipé kangkandak baru guys, mane film shooting kandak na, jaubon toli odokké kangkandak aipé. Mane gan ngolu gípongyéku bo. Kapin yumrang arang ara alo gílenpadakku son, ekdom aipé problem dak ngoluké jegasé. Gad dula odokké nolum gaddém sin lengkanyé. So ngoluké ekdom ngolum dugluk kunné sin kama, mane nampé ngonyi ekdom alé kokki gídakku ngapung ayagla. Odokké ayamang, mane ngolum sampila sampa dugluk, alé kokki gípadakku. Guys, katíl duto baru videodém skip mapé. So ngolu gaddém dekhaiyé. Ngolu kabo osubidhapé solidak sí, mane osubidhapé gípadakku. Mane gad dula ngolu méngkam dampé mane potokkini gíi gísala ma. Odokké gaddé sin bottapakdak supak koralila, jauko opagamna du bona. Baru videodém nolu skip mapé katíl duto, ngolu gaddém dekhaiyé. Guys, katíl kíto videodém. So mane sé kapé gora samba kapé lablukpadak ji, mane enekua problem amar. Ene seitu dolong ekhon ase. Mane jau na dolong gané puti ganna ganna para su koralila. Mane uluk gílenpadak gaddopé, ekdom problem sé. Jegasé aipé kangkan da mane. Okko sulli ame su koralila kangkano bopul du, odokké sé dolong padak gípadak bona alu du ame gídak gad. Enekua motorang na su, kosto kosto. Unu jene tene gídakku dona sin karon ekdom guys. Katíl kíto ajak mane dekhaidu bona nolu. Guys, ngolu asi rui rui so gídakku. Bulu sin gídakku. Gígí gípé langkuma, mane ekdom enekua motorang na jegasé. Katíl kíto baru videodém skip mapé. Guys, ngolu gad. Tani yaddé gídak de. Katíl kíto videodém skip mapé. Ngolu gad.